Te manotini ē, tā mātou e faʻateniteni nei i teie mahana. Mānava. Te mana hau ē, tei natinati mai, ʻia pātuatinihia tātou i te hau o te Atua. Nā poro e hā nō Raromataʻi. Tō tātou mau reo navenave, tei faʻaʻotoʻoto nei. E au tātou i te peho heʻeuri, tei faʻatupu i te ʻoaʻoa i roto i tō tātou ʻāʻau i teie mahana, ʻia ora na. Paoʻatea teie, tei fano mai mai te fenua raro. Tei nati nā fenua e toru ʻo Vaiʻaʻau, Tūmaraʻa, ʻe ʻo Tevaitoa, i terā ra tau. I teie mahana, nā vai e faʻatupu i tōna iʻoa e tupu ai te parau ē, e tū, e tū, e maraʻa. Nā te ariʻi Tamatoa ïa, te tere hopeʻa i te haʻa, fārerei ai ʻōna. Vevo, vevo i roto i tōna tariʻa, tē vai nei te hōʻē purotu i raro i Vaiʻaʻau. ʻO Mere Ariʻi a Taurere tōna iʻoa. Mai te reira tae mai, ʻaita ʻōna hinaʻaro e faʻahope i tōna tere. Tāpeʻahia rā e tōna faʻatere hau mātāmua ʻo Te Māriʻi. Faʻahope i te tere, here atu ai, e nati i te parau nō te faʻaipoiporaʻa. Nō reira, nā Tūmaraʻa tātou i faʻaʻite i te parau o te here. Nā Tūmaraʻa i nati i te pae hopeʻa o te tere o Tamatoa. Nō reira, Tūmaraʻa, pōpō ia tātou. ʻO tāʻu ïa e teʻoteʻo nei i teie mahana, nō te mea, nāʻu i faʻatupu i te hinaʻaro o te ariʻi. Nō reira tētahi pohehae iāʻu. ʻAita e rāveʻa, ʻo vau te ariʻi. Nō roto mai i taua faʻaipoiporaʻa, te ariʻi hopeʻa ʻo Teitoe Hōʻē. I parauhia ai ē ʻo Teitoe Hōʻē, e toe hōʻē ariʻi, ʻōna ïa. ʻO tā mātou ïa i nati i niʻa i te marae, i Vaiʻaʻau, i Taurere. Parauhia ai ē ʻo Taurere, te vāhi maueraʻa o te mau vārua, ʻoaʻoaraʻa nā te mau ariʻi. Haere mai ai rātou nā niʻa i te porōmu, e tae mai ai Uturoa. I te reira tae mai, te mea tāʻatihia ai ʻo Teitoe Hōʻē, ʻe ʻo Mere Ariʻi a Taurere, tupu mai ai te iʻoa o Tūmaraʻa, tū, e tū, e maraʻa, ʻia ora na.